Mbuhanggu dangu riki mata mbaha eti nda, ba ta patoma ngarangia nggau, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta rongu pulu Miri, mai ta hamayang. La rehina yena Miri, mbuha ma ya ka la patingi rongu na pulu pia kali panaungumu, mata ro Miri kau tundu daki pera mau ro kamadang Matuamu. Matawa la rehina yena bu, ba ma kataku ya na pulu pia kali panaumu da paweli. Pulu pia ka lo Miri, ningga ma kalawanja la patingi rongu na pulu pia kali panau. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na padihanda la rehina yena, welingu la buku wasiat. Na pingina, nggia na papindi. Na kawunga Yohani, kaudu 2, la mata 12 lupa la mata 17-na. Na pamanginjilda, jiaduya ka la mata 15-na, na mawana, ambi mataru dunya na pinu tana yena. Jaka jia nggara dia na maninya la pinu tana yena. Jaka ni matarunya na pinu tana yena, nda mbuha a manya i Ama. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ninya na panii. Na ngarangia luri yena, papindi ya wana. Na panii yena langatakana padeni. La ngarangia luri papalakunda lupang mambadi ba ta mangilu la papindi ya. Ta pangiaranya la lodu Minggu. Ta lua pakarenja la uma mbunguru, la uma karenja wana. Jaka ndia, munggang uti pikarenja la uma. Hamanai, hadangu la mbaru la parama la woka, la latang, jaka ndia, katuda hadangu la uma. Nggia na pindina. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na ngarangia luri tau harani tunanu bu ba papindi. Na pulung padihanda la lodu na. Panamu nanya na kabunguru na mambada tanda ya i Miri Allah. Na mambada mangunya na pulu na, kanadu na pambuha dangu na pawukuna i Miri Allah, na paraha ki makahingu na pambuha dangu na pawukuna na pinu tana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Jiaduya nyuta, tau mambada tanda ya i Miri Allah. Mambada mangunya na pulung. Papaau nguta ka ta luri pindi ya na luri karadaku lai Miri. Ka ambu ta luri na matu dia na pambuhana na pinu tana yena. Na pambuhana na pinu tana jiaduya ka na luri tolu, na luri ndura. Dangu na pambuhada da mata jiaduya ka na luri mataru. Mataru halanya na pinu tana, mataru bunja da mangu angunda patau. Luri kanjangal, hamemu, luri piaka rihi la angunda patau. Luri pindi ya na luri karadaku lai Miri, langataka ndia hau mamuda ya. Kanadu na pinu tana banda uku manawaru mananda marihi manandangu mapali eti. Talangana hamatuna pahamu wangu, hamatuna pautung wangu, taka mapakahili duna panjala wangu, pakanabu wangu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Lakuli la HP atau la TV. Hau dala matakana na mapamataru eti, na mapanggiu gaulu ya na eti kanandi mu tau harani, na irung ndita la luri kanjangalu, luri iraku, luri mataru. Lupa hi nda tangalangu paluri karadaku lai Miri Allah. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Ya betul. Nyuta tau mambada tanda ya i Miri Allah, mambada mangunya na pulungu na luanda na wanda. Ka ta luri pindi ya na luri karadaku la pambuha dangu la pawukuna i Miri Allah Mirinda. Amin. Mala mai ta hamayang. O Miri Allah Ama maninggau la awang majangga, Ama la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Nahu Miri hala manyaka la patingi rongu na pulu pia kali panaumu. Ma monung kau la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu, kau tutu ndaki pera ma wara kamadang na mamatuamu, lupang la dalu ba ma palaku na lurima, na paramama, na pawaima, ba ma mbuhang udang paweli etima, ba ma kataku ya, ba ma palaku ya na pulu parongu la rehi yena. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu, ma karai kau dong Miri Allah Ama ma maninggau la awang jangga. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Karitu. Hupu tunu na padihanda la rehina yena. Ambu marombadu la pa like, subscribe dangu matawa ba ta pangala nya na padihanda la rehina yena la angu mbuhanda hambu nda badaka na tau na pawai lai Miri, dangu na marinjumu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta ba ta marangga pandulangu la dalu ba ta mbuwa baru ya na pulu na i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.